Đung vel, ăm nhi ama jubăr chang he. Nkoi nhŏng lai chương trình truyền hình tơkang Pakoh Pakoh he, nda Báo a nha Phát thanh Truyền hình Huế nư. Đung vel, ăm nhi ama jubăr chang he. Đăng xã Khe Tre, thành phố Huế, ntu ân tiê wi klưng tưi đung vel nda tikuê mương Katu ân choh ăt tu mong. Ko kuai tưi u bôn đa wai tâm môi klong tơrmong ân tơrme, ân lư bêng u jor rưh. Lơi win năng ân ta kliăp tŏ tu pruă ân te trưng koh, ân u bôn tưi ăt pok, yong tŏ tu chơ̆. Klưng tikuê ân kakan ân Katu, ma kơmong tưi u bôn đa ta a wai tâm tŏ tu klưng noh pruă tâm pă, ân i bôn đa ta, u bôn ta kil pơdai tâm tŏ tu rmai đung vel, bi tong ân i bôn đa ta ân koh, ko mô hình đa phụ nữ sống xanh a lưng phong trào ân xây dựng vườn dinh dưỡng. Nkoi hơ nhŏng ma kơma. Nê, ko ro rnam đa ama Trần Thị Lị, te vel Dỗi, xã Khe Tre, thành phố Huế. Ko lư kơmong tưi u chăm u bor, nda ma, ân ta hi ngai, ta por a đa ro rnam ma bôn o seng. Đa ko jêh noh, ân ta kil a lưng khet ân tiê te nôn tra. Chứ mong muốn đề xuất tập huấn để cải tạo lại vườn, hỗ trợ phân bón. Tŏ choh rnam ko jên a wi tưi rnam ân seng ta hi ngai. Wi ko, i bôn kơbơi chi phí nâng pơrdai, săr tơroi a đa boh. Tikuê Katu, ko tiê kơi tưi tŏ tu khet ân i ta pơdai klai, klưng noh ni jel pacho tâm te trưng koh. Ân ai ko, tŏ ân ko tek tanah, ma ket ndêng. Ân nhă kanuat ni bar a rưh, ta lơi ngai lư nghiêm ngặt. Wai pruă ân i ta ta, ân pơrơ ân tiê, ma lơi nâng tưi krai a tưi. Tŏ ân lư tưi pơrơ ân ko, Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Khe Tre, thành phố Huế kua jêh tưi bôn đong ta wai tâm mô hình vườn rau dinh dưỡng, a nha cải tạo vườn tạp. Ntô pa ama em phụ nữ năk tikuê Katu, i yoh lư ken a lưng pruă ân i kachă kơntêng hữu cơ, i ta luông lăng i tưi tiêu a wi khoa học. Jên i bôn kil nhận thức, klưng cán bộ hội ma kua jêh tưi đong ta tâm tŏ tu pruă ân i kađưng a ti kato tu pruă. I siar ta lăng a lưng ta la boh. A jên i bôn i tưi đong pi pasai bi klong ân i reh ma, i ta pi o ku tiak, a nha i bôn i tưi đong đơi tâm kơntêng te kroh, kroh pơnăn ân i chiam. Thì đối với Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Khe Tre cũng đã tập trung triển khai cho các cái chị em là xây dựng cái mô hình vườn rau dinh dưỡng. I ta chương trình pruă ân lư, klung ko, đơi pơrchung pơsăr pơyong tâm nhận thức bi pruă tâm pă đa a chai em. Hội Liên hiệp Phụ nữ đa xã Khe Tre ma kua jêh tưi bôn đong ta tâm tŏ tu klưng noh pruă ân lư rlăng a jêh. Klung ko, wi mô hình Phụ nữ sống xanh, ta por phin ân i bôn i tưi đa ta chiến lược quốc gia bi pơrnoh ân tăng trưởng xanh. Ten neh nô, cán bộ hội viên phụ nữ đăng mương đơi lư pơtăt i tưi bôn rơchung ta tâm tŏ tu rmai ro rnam chen. Tun bing ko, klưng ro rnam ân kua i tưi bôn đong ta tâm bi klong an toàn, lơi a wi tưi đong đơi tâm chất độc hại. Ta por pi khăm tâm pơrdai chen tâm a đa boh, i bôn tâm kơbơi chi tiêu a nha pơsăr pơyong tơroi. Rmai ro ân ko, ko i a wi nim lăm nô bôn đa pi khăm tâm tŏ tu tơrmong, ma đa yol u bôn patroi phin ân i bar kađưng môi trường, bôn ta a wai tâm tơrmong ân seng, ân chen, ân o jăp đăng mương. Mục tiêu ân ten tôp ân ko, ko phong trào ân ko, jên i bôn i tưi đa ta lai, pi khăm tâm pơrdai đăng ko. Hoi a sui, pel pơrchan nô tikuê Katu, ko đei nưp nô ti wi pơrdai ni bôn ân jel te trưng koh, te đa so. Lơi a wi khăm tâm tŏ tu vitamin ân te rnam, ko lai, te a klu. Pruă ân i pok tŏ chơ̆, ma đei wi ni tưi ân đia ân đo, ko klưng noh ân ta kliăp a tưi. Đa hôm tŏ ân klưng noh ân pơrơ ân ko, Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Khe Tre ma phát động mô hình Phụ nữ sống xanh. Ân lư, đa mô hình ko, i bôn pacho tâm ama em i đong đai tâm ma lim mon tŭ ân wi ku tiak bi panier đung, tơroh koh bol, a jên i bôn i tưi đa ta a wai tâm ro rnam dinh dưỡng. Ntô pi bôn i tưi đa ta ro rnam tâm teng ko, tŏ tu klưng vel ân yong trô, ko đei lơi a wi tưi jên. A lưng tikuê phụ nữ Katu, pruă ân i kil i patôi tŏ tu pơrngih ân wi a mơh ân ko, ko đei đong choh đa ko. Tŏ noh ân i canh tác, ân wi quy hoạch, i đong đai kỹ thuật, ko đei môi noh pruă ân đia a tưi. Ama em đei ta păchen tâm săk băt lĕ o, i ta krang a bŭng, a jên i bôn i tưi đa ta đar tâm pơnăn ni chiam pô kloh ro. Klân ko ni, a lưng kanuat ân sống xanh, ta kil tâm te ni đai kơntêng hóa học. Phụ nữ Katu ko đei đong đai tâm kơntêng hữu cơ, a lưng ân o i tưi a đa tơrnoh tơrbet, ko bôn i tưi đa bar kađưng môi trường. Trồng để sản xuất, để trồng thêm để ăn, thu nhập, chứ thêm thì bán ăn. I choh rnam an toàn, kô đei koh i ƀon đung đai kơntĭnh hữu cơ. Koi kô, ăn to wi đê tưi ngai đa pa sai ăn lư rlăng. Wa i ƀon đê tưi đa tă ro rnam đa to ăn lư o seng pơrơ̆ neh. Đăng xã apa koh Khe Tre, a lưi mo đê tưi rmai ăn lư o seng đê tưi, a lưng ăn wi đê tưi klâng noh ăn pơrơ̆ api đô ƀăp. Ăn kua đê tưi wi mpah tâm tŏ tu tơroh đung. Klâng a ƀoh ăn lư kơchiat đê tưi klung pruă tơpă. Kô đei wi đê tưi i ƀon đung tă, i ƀon đung choh tâm lŏng ăn i cha kua lai, pơrơ̆ kam kuit, panai, ƀi panai ro. A jin u ƀon đê tưi đa pi o, a nha u ƀon pasar tưi tơroi. A lưi ma rang ro neh, kô i ha wi nưm lăm ăn u ƀon đê tưi đung patŏ tâm pơđai ăn chen ăn an toàn. A đa a ƀoh, ma đe jol u ƀon đê tưi đung kơbơi mu phin chi phí ăn i pŭk play tŭ chơ̆. A lưng a ƀoh ăn wi đê tưi a kai kaket, kô vườn ro dinh dưỡng. Ta por đê tưi, tŏ pruă ni ƀon pi khăm dinh dưỡng a đa kai. Tŏ ăn khăm đê tưi ƀon đa patŏ tâm kơninh rnam seng. Phụ nữ xã Khe Tre, tă patŏ tâm ƀik lŏng pruă ni tă a wai hàng hóa. Neh jên noh ăn lư, đa phong trào ăn i ƀon kil, tơr mai ăn i ƀon đa tă tâm a đa to. I ƀon patôi tâm tŏ ăn i ƀon parưh kinh tế. A lưng ăn wi đê tưi a lưi mo ro rnam ăn lư o jor rưh. I cha lĕ ngeh, kua mo em đei đung patŏ i tĭch tŭ chơ̆. A đa klâng a ƀoh ăn tơroi ăn koh ƀon đai. U ƀon đê tưi đa a wai tâm a wal tơroi ăn wi đăng koh lăng. Muốn cho kinh tế mình vươn lên thì mình rất chi là phải quyết tâm tìm tòi học hỏi những cái có giá trị kinh tế cao thì mình đem lại cái cuộc sống mình ổn. Hôi a sui, kưm đei lư tâm ƀrăn parưh kinh tế ro. Klung koh đei pưt đê tưi kơchăt tâm a lưng đei đầu tư tâm ro rnam. Ten wi Hội Liên hiệp Phụ nữ phát động phong trào, kua kưm ma đa hai tưi ƀon đung choh rnam ro đăng đung. Ma kiơ ră ngeh i ƀon đa tă. Nta ki sai, tơntia rnam ăn i cha đa ƀoh. Kua to kua đei jol đei tưi wi tơroi te 3 tŏ 5 triệu đồng te pruă ni ƀon tĭch rnam. Tŏ pran neh, kua lư tâm ta por kư, i ƀon pi khăm tâm mui phin pơđai a đa ƀoh. Phong trào neh, kua i ha wi nưm lăm ăn wi đê tưi kơrpeh kinh tế. Ma đe jol wi đê tưi a lưi mo pel ăn i ƀon tơpor. A lưi mo kơntư̆ ăn i ƀon tă tâm tŭ pruă ăn lư ăn đa. Tŭng koh kua wi ăn đa tổ, ăn đa hội. Kua đei lư u ƀon kơchăt tâm ƀik lŏng ăn lư tơrlang rmoi. Klung rpŭk rwa ăn đa tŭ kôi kơtu ăn i tông đai. A nha mo em xã Khe Tre ăn i tông ƀok. A mo em kua nư, i ƀon đê tưi đa tơrmuk. I ƀon tơrpi pơrsai tâm tŏ tŭ pruă ăn i chăm i pa ra kai a kon. A nha i ta a wai tâm đung a ƀoh, ăn khâm ƀeng yên ổn. Thì nói chung là chị em hội viên phụ nữ trong thôn tổ mỗi lần mà sinh hoạt á, thì mình cũng lồng ghép có ý kiến. Kơninh đa chai em kua đei i ƀon đê tưi parưh ro rnam đa to. Jên u đung patŏ tâm kơrpeh kinh tế klât nkoh. Ăn lư, kua tŏ ni hôm đê tưi tŏ tŭ noh ăn lư lơi, te pruă ni ƀon đa tă ro nkoh, kua chai em ma đei i kĭ soh tă. Pơrơ̆ ro nkư, năm ăn lư o, i ƀon đa tă nkoh, ta hê ngai. Kua đei tŏ mu kua mo, u ƀon đê tưi đung patŏ tâm tơroi nkoh. Ma tŏ a lưi mo chit triệu đồng a jên nê. Trong cái thời gian tới, đặc biệt là trong năm 2006, thì hội sẽ tập trung thực hiện tốt cái nghị quyết Đại hội Đảng bộ. Hôi neh chung ca xã Khe Tre kua wi 850 hội viên phụ nữ, ăn wi ro rnam chăn. Đong kua hội jôn i hôm mô hình vườn rau dinh dưỡng, đa Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Khe Tre kua đei lư pơrnil ăn tơrmong. Ăn đei lư đê tưi, ƀik lŏng ăn i ƀon tơpor. Kĭ soh jor sơr, klung pơrăt tơrmong đa chai em. I đung parui kơrpeh neh, tŏ neh pơrno, tơntia pruă ni ƀon đa tă, pi klâng tâm ro rnam klung xã. Kua hội đei jol đê tưi, i đung tă, patŏ tâm ma jên i ƀon đung pijong pasar, pijong tâm chất lượng, đa klâng noh, ăn ta klep tâm tŏ tŭ ro rnam đa chai em. Mô hình phụ nữ sống xanh, a lưng ro dinh dưỡng đăng xã Khe Tre, kua i ha wi nưm lăm pruă ne i bon i tui đung choh tâm num tât noh. Ma đei jol i bon đa pachoh tâm tŭ tu kơninh ân lư, bi moi prăt rmong ân sai kitau, bêng suañ, a nha ân lư khâm. Bi tong pruă ân đa peng koh, u đa kuăt tâm tŭ tu noh ân lư. Tŭ ân phụ nữ ma wi đei tui i bon đung patroi pran ân lư tŭ tu prngih. A nha wi đei tui lom ân ki choh tă. Ko pe đei wi hôi, i bon đa waih tâm tŭ kutiek ân tiek ân lĕ o, bon waih tâm tŭ prhon kmuk ân seng, ân đo tơrmong. Ta por phin, ân tă waih tâm nông thôn tâm me, tŭ a nga mương a pakoh. Mương pakoh mbiă ti kuê, ta lĕ ngai u jor săr o jăp pi lư. Đung wel, am nhi ama Jubăt Chang He, klung a lim ma đei tui kuman neh no, pruă ne i bon pasar pejong tâm chất lượng dân số, a đa mương a pakoh mbiă ti kuê đăng thành phố Huế. Ko kuă đei tui i bon đa tâm ran, ân lư bêng đei tui klât koh, a đe. Klung koh, pruă ne i bon pasar pejong tâm nhận thức, a đa klung em học sinh, a jêng i bon kăp năng tui ta krai tâm bi tong ân tảo hôn, a nha hôn nhân cận huyết thống. Ko đei i bon đei tui đa nhong, mâu klong giải pháp, ân đei lư o, a jêng i bon đei tui đa pitah tâm khet lĕ wi krai năng nư. Ko he nhong măk măng. Tŭ ân lư i bon hôm, kuă nă rmong kinh tế kuă đei wi klung noh ân ro, ma tŭ a lim ma đei tui tơpăn khet ân tiek ân lĕ wi krai bi hôn nhân, ko đei wi jol waih ân kret ret, klung pruă rmong. Klung prngih, ân đa klưng học sinh, ân nhi koi nhi kăn, bi khet tơrnơh. Pira ân thơm i jel kơmpai, a jên wi ti kuê ân ta tă. Lăng i jel ti kuê ân siat klung tong ja. Ko đei wi jol klung prngih. Hoi suai, tŭ tu klưng tŭ đung wel. A nga koh, mương Pakoh mbiă ti kuê thành phố Huế. Tảo hôn, ko i he wi nơm lăm ân u pih patoi kien ân i hŏk tăp, ân bui be, đa kai a em ân kaket, ma đei jol ki tuh ta mot, tâm klưng a kai a em, klung klong ân ngot ki dit, lĕ wi châm tŭ tu pran huôn. Ân lư đia ngkoh, hôn nhân cận huyết thống, ko đei u đa arap tâm tŭ tu chất lượng nau klam ti kuê. U ta a waih tâm klưng noh ân đia tuh, a đa đung a bok, a nha rpuk rwaih. Đó là một sự thay đổi rõ nét về cái mặt nhận thức, đặc biệt là trong lớp trẻ. Cụ thể, thứ nhất là nhận thức về độ Pruă ne phổ biến pháp luật, ma ân lư ngkoh, ko đei lư pơtăt đei tui, bu đa tă tŭ pruă ân phòng chống tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống, ko đei noh, ân i tă pi bêng, ten neh no. A lưng mục tiêu ne pasar pejong chất lượng dân số, tal tơngka, i xây dựng xã hội lành mạnh. Sở Nội vụ, Ban Dân tộc và Tôn giáo, a lưng klưng cơ quan ban ngành ân ta krai, kuă đei tui đong tă tŭ tŭ klưng noh pruă ân lư. Klung koh, pơchŭng tơmot tŭ tŭ pruă ne pasar pejong nhận thức, a đa học sinh, đa mương Pakoh mbiă ti kuê a dje. Bi tong ân khảo sát, nguyên nhân ân lư bon vai tâm tŭ tŭ tình trạng tảo hôn, ko i he wi nơm lăm ân đia tuh tŭ tŭ krơng krâu, ma koi yoh khăm tŭ tŭ kiến thức pháp luật, a nha tŭ tŭ pơngih ân lĕ wi ti krai bi hạnh phúc a bơh a peh. Hoi sui, klưng học sinh cấp trung học cơ sở, ko đei jol i ti wi pơngih tŭ tŭ pruă ân i ta hok ka jên i jel kơmpai ka jô. Ko tiek kơi a dje, ko a vok a kă, a ma i ngai a sui đe pirơ̆ ngkoh. Ching pirơ̆ ngkoh, ân pruă tơmpă, ân đa klưng cơ quan ban ngành thành phố Huế. Ko đei ngkoh i bon i tui đa loh tâm ân trơn ngkar ân plih, ân pơngih, ân tiek ngkoh. Bi klong i bon i tui đong pơtŭ kiến thức ân lư, nhân văn a nha khoa học. Xác định giáo dục, ko đei ki chìa khóa ân lư rlăng. A lưm ma kuman neh no, Ủy ban nhân dân thành phố Huế ma kuă tui chỉ đạo quyết liệt tŭ tŭ pruă ne lồng ghép nội dung phòng chống tảo hôn mot chương trình ân giảng dạy, a nha hoạt động ngoại khóa. A lưm ma câu lạc bộ, ne bon pasar pejong nhận thức hôn nhân tŭ tŭ klưng trường học, ân kuă đei tui bon đa a wai. Neh dje tŭ tŭ, ân klưng a em học sinh ân ưu tú, bon tập huấn, phổ biến kiến thức, bi quyền trẻ em, luật hôn nhân gia đình, a nha kỹ năng ân tự bảo vệ ton la. Ching klưng a pe em neh dje ti kuê ân tuyên truyền viên nhí. U bon i tui ta klui, pătŭ, tâm a đa jâu ƀai, a nha ti kuê ta klung đung a bok. Đối với nhà trường thì trong quá trình triển khai thực hiện nhiệm vụ giáo dục thì nhà trường đã rất chú trọng giáo dục giới tính cho học sinh ngay từ đầu cấp. Klung kuman neh no, a nha klung kuman hok neh, nhà trường đei nau i tui rchung a lưng klưng cơ quan đơn vị, ân lư êng koh của Ban Dân tộc a nha Tôn giáo thành phố Huế. Klung pruă ân i phổ biến, a nha pơsăr pơjong nhận thức kơ đa học sinh nhà trường, bi luật hôn nhân gia đình, bi ân chil ta đar tảo hôn, a nha hôn nhân cận huyết thống. Bi klong êng koh, học sinh nhà trường ma kual i tui i bôn pơrchung tâm tŏ tu pruă i học tập, bi bêng pran huân. Lăng tŏ pruă ân i bôn tơrmuh tâm i kuai chikăn, a jên bŏ i tui i bôn đao tă a lư pơrtăt tâm tŏ tu klâng noh ân ta krai a jên nơh. Jên kiến thức bi luật hôn nhân a nha gia đình, i hơ vê nưm lăm ân klong thô ân nưm i ăt săng. Klâng trường học, a nha mương Pă koh hăm biă ti kuai đăng thành phố Huế ma kual i tui i bôn đao tă, a lưm mo mô hình ân tơme krai tŏ ân lư. Ta kil te a lưm mo i tui bài giảng, via a lưm mo i tui trường học ân kual i bôn đao tă, klâng pơrchưng tiểu phẩm, i vẽ tranh cổ động, đung đai tâm tŏ ân đo điện thoại thông minh, klung a cai em. A lưm mo trường học ma kual i tui i bôn đao tă tâm tŏ tu klâng kênh thông tin, ân đo học sinh, ân đo Pă koh hăm biă ti kuai. Đăng neh, klâng a em ma via i tui i bôn đao nhŏng tâm klâng thông tin, kua ching thầy cô, a nha klâng a chai a mo ân pôk a suai, đao tă a vai. Tui tâm bin địa tu, ân đo a lưm mo i tui i dâu bê ân kua thơm i tui ân kŏ i tă a i. Lăng tŏ ân klâng i tui rơmai, klam a cai a em ân tu rian, kua suy dinh dưỡng, nhŏp rơmai, kua hôn nhân cận huyết thống, bin i bôn đao pơhôm ân lư krai, bôn i tui katŭk tâm tŏ tu pơrngih, tŏ ân i hôm, por học sinh bôn chom tâm tŏ ân lư, i ra đah, a đo tâm păn khet neh. Qua hai buổi tuyên truyền về tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống thì cháu đã hiểu hơn về việc nghiêm trọng về việc Bi tŏng klâng pruă ân pĭ rơ̆ êng koh, he em bôn ti chom, bi klâng noh ân lĕ vê krai, kơ tảo hôn a nha hôn nhân cận huyết thống. He em ma via i tui i bôn đao hŏk tâm bi klong ân i pĭ bêng tâm tơnă lăm, bi ân lĕ vê i tui o, tŏ ân i đôn đôn, đo tuổi vị thành niên, pĭ rơ̆ mo. Cuộc chiến, ân chil tảo hôn, của i hơ vê nưm lăm đo ngành giáo dục, tŏ ân i bôn i tui đo rchung tâm lư kơchăl, te nhà trường, chính quyền mường, a nha klâng tổ chức đoàn thể ân kual i tui i bôn đo a vai tâm môi mạng lưới, ân i bar kađưng lư khâm, tŏ tal trường học, klâng noh pruă ân i tư vấn học đường, đei nong i tui i bôn đao tơmăng tâm tŏ tu pơrngih ân đa pe em. Pruă ân i phổ biến luật, ma kual i tui i bôn đao tă krai tâm bi klong ân lư lơ nho, mbot, jên i chom. Kil tâm bi klong ân i học điều luật, giáo viên i bôn đao tă tâm tŏ tu klâng tâm pơklon, pĭ rơ̆ rung chuông vàng, tìm hiểu pháp luật, a lưng phần thưởng êng koh, của đei ngă pơđai ân i học tập, học bổng. Koi koh, klâng quy định, bi độ tuổi kết hôn, lưng mức xử phạt hành chính, lưng hành vi ân i tổ chức tảo hôn, của đei ngă khăm i tui, i bôn đao mot tâm klâng pơrngih, jên i bôn i tui đao dư, đao tăng nặng học sinh. Sau khi cháu tham gia chương trình này, cháu đã tiếp thu được nhiều kinh nghiệm về luật tảo hôn hơn. I bôn rchung klon tâm klung trò chơi rung chuông vàng, bi giáo dục giới tính, phòng chống tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống. He em ma via i tui i bôn đao chom tŏ tu klâng noh vấn đề bin neh. Bi tŏng koh, he em ma bôn chom, a jên i tă a lư krai, a lưng ân i bôn i tui đao pi pơtŏ, pơsăr pơjong tâm tŏ tu noh ân i chom, đao dâu bê, ti kuai ta klung a boh, a nha đung vêl to. Pruă ân xây dựng mô hình câu lạc bộ phòng chống tảo hôn hôn nhân cận huyết thống, a lưng ân vin noh i bôn pasol ân đai ni, pĭ rơ̆ Thủ lĩnh của sự thay đổi, Nói không với tảo hôn hôn nhân cận huyết thống, i bôn i tui đong tă tâm tŏ tum mo ma đei vi. Klâng a em ân vin i tui học lực ân kha, hôi tŏ tu kang pơr nai, i bôn đao bồi dưỡng tâm kiến thức, a jên bôn vai tâm ti kuai ân tuyên truyền tâm lý nhí. Klung klâng giờ ân i ngôh klon, klâng pel ân sinh hoạt lớp, chi nha pe em neh a jên, ti kuai ân i pi pơtŏ, bi klâng noh, a lưng dâu bê to. Kang ân pi pơtŏ na pe em, đei vin i tui đong ân lư pưt i tui bôn katŭk pơtŏ. Kong koh i tui kơning, ân lư i tui inh bôn, đa pe em kakat. Klâng trường, ma vin i tui bôn đao rchung tâm a lưng Ban Dân tộc a nha Tôn giáo thành phố Huế. Jên a nong i tui bôn đao tă tâm tŏ tu klâng noh pruă ân chil ta đar tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống. A lưng mo chuyên gia neh, a lưng ân lư hôi i tui tă tŏ tu pruă đao to. Ko lư ta por đa hok sing mai buôn hôm tâm tŏ tu mât măt lư rô tăk al klăt laloi te kliăng trường. Iên kăp nâng tui ta kliăt tŏ tu mât măt ân đah đa kadil i tui tơr ngăp. Lĕ wi buôn hôm amơh tâm te tao ra ƀoh ui ân kuai tui thơm i jel kơpai kajo. Mình cần có suy nghĩ là về việc tảo hôn là việc nghiêm cấm của pháp luật và em cần nhận thức được. He em wi buôn đă chom tŏ ân lĕ wi tui krai năm tảo hôn hôn nhân cận huyết thống, anhan lĕ wi o tŏ tu mât măt neh pơrno. Koi kô, he em ma kual i tui buôn đă chom ma jên nong i tui pi pa tŏ i đung ta o lư krai. Em ma đă mal, ta i mo jên dâu bê to lưng tŏ i siam to ma ngkăp krai pơrơ̆ ngkô̆. Jên i pasal pơjong nhận thức kơ đa hok sing, môi klong lư khâm, klưng ban ngành, môi a lưng trường học đăng thành phố Huế. I đă kuăt tâm tŏ tu vai trò ân lư kaih, ân đă a ia âm, klŭng pruă ân i ta neh. Klŭng pel ân tưng hŭng phụ huynh, tŏ tu a nga mương pa koh mbia ti kuai, hoi neh, kơ i he wi nim lăm ân i tơr ban tŏ tu điểm tho, ma đe yol đe ti ntŭ ân i jên nhà trường, mai buôn ti pi pa tŏ tâm đa tŏ pa ia âm buôn chom tâm tŏ klŭng noh. Klŭng thầy cô giáo, a lưng cán bộ xã, wiel, đei tŏ ta la ƀoh, i pi ta lai, a jên ti kuai dân he ma buôn chom. Tŏ ân i chom, i kăn i koñ ma chom pơrngih krai. Kua pe ma waih tui ti kuai ân i buôn ƀar kơđưng lư pơrtat i tui, a đa pe em. Lĕ nâng tui yua pa tŏt, a kai kon to, ngkŏ đe thơm, i jel kơpai kajo, i kết hôn. Ti keng kô, klưng tổ chức đoàn thể, nội xã, wiel, thôn, pơrơ̆ Mặt trận Tổ quốc, Hội Liên hiệp Phụ nữ, Đoàn Thanh niên, ma kua tui ký kết quy chế, ân i rơchung ta. Đa waih tâm môi trường, ân i giám sát, ân lư kơchal. Năm ân wi đe tui, ma nau hok sing, ân kaloi mang, klăt pe ngai, ma lĕ buôn lý do. Đội phản ứng nhanh, kơ wi giáo viên, a nha cán bộ tổ chức đoàn thể, kơ đei tŏ tui tu đung, a jên i buôn tui đa chom nguyên nhân, a nha nhă tui buôn rơchung ta lai, năm ân wi rơng tảo hôn. Và là học sinh nội trú thì em cần phải tập trung học tập, không yêu đương sớm và biết tự bảo vệ bản thân. Em buôn chom ƀư hôn nhân, waih em ma đei buôn tui đung đơi tâm nong mo ân lư krai, a jên i buôn pi pa tŏ tâm a lưng đung a ƀoh. Ân lư, kơ te a ƀoh tăng gia đung wiel mƀok tui rơchung ta a lư pơrtat, kơ ƀư he wi thet i vi phạm pháp luật năng. Kơ wi buôn mot rơchung ƀok, ti lĕ hok sing ân i peta hok, kơ tảo hôn đăng mương Pakoh mbia ti kuai thành phố Huế, klŭng kơ mo hok neh nô ma kua pưt siar. Nơm klŭng kơrloh kơ mo 2023, 2025, ma siar klăt 40%, ân i ta ring, tâm lưng kơrloh kơ mo 2020, 2021. Klưng em hok sing ti kuai mương Pakoh mbia ti kuai. Tŏ ân kua đa tui buôn đa pi pa tŏ. Kơ kua đa tui đa, lĕ i tun ta, tâm pơrơ̆ ân a ma i yua. A jên i buôn tui tun weng, tâm tŏ tu kơning, ân i hok đại học, cao đẳng. 5 kơ mo neh nô, hôn nhân cận huyết thống, ma ƀư hên năng tui wi waih. Đa kơ he tui, kơpeh ân lư rô, kơ wi tui mot rơchung ta, đa klưng cơ quan, đơn vị, ân ta krai. Với những kết quả hết sức tích cực trong thời gian vừa qua, thì nhà trường mong muốn thời gian tới, Ban Dân tộc và Tôn giáo thành phố sẽ có những cái chương Nhà trường đa kơnong ta, ƀư pruă ân i ta đar, i chil tảo hôn, a nhà hôn nhân cận huyết thống, kô ih wi nim lăm ân klưng cơ quan, đơn vị, nau thành phố, lăng đa xã, ma đei yol wi moi trách nhiệm đa nhà trường. Ân lư, kơ pruă ân i giáo dục toàn diện, te kiến thức tŏ tu pran huôn, a nhà pasar pơjong nhận thức pháp luật, kơ đei o lư pơrtat i tui krai buôn ta. Koi kô, ân lư krai i tui, đei lĕ a wi trường hợp mo nau hok sing, ân a ngô, a jên i tảo hôn, lăng tŏ ân waih tui hôn nhân cận huyết thống, klŭng hok sing nhà trường, klŭng a lưm mo đe tui kơ mo neh nô, kơ đei moi nô hŭt kơpeh, ân kơ i buôn đung ta pi lư a jên ni. Ân ai kô, pruă ân ta đar, i chil tảo hôn, a nhà hôn nhân cận huyết thống, klŭng hok sing, klŭng cấp, tŏ ta nga mương Pakoh mbia ti kuai, thành phố Huế. Kơ đei kơ i ta pi ƀeng, a nhà o nong. Klŭng kô, klŭng cơ quan, đơn vị ân ta krai, i buôn đa kơnong tâm tŏ tu klŭng noh pruă, ân kơ i buôn tui đa ta lư pơrtat. Pơrơ̆ ân nong i số hóa tâm tư liệu tuyên truyền, jên i buôn tui xây dựng thư viện điện tử, bi kang he Pakoh, bi pruă nchil ta đar tảo hôn. Kêt chăm giáo dục, kăl lưng hướng nghiệp, jên học sinh ma buôn hôm đa rơngvi đê tui prŏ tâm pă, tŏ ăn quay tốt nghiệp. Apa em ma wi ti buôn đa katŭk, a jên a bui nâng thơm jel, vaih kăm pai ka jŏ. Nong ti ta tâm chính sách ăn ta por. Bi tong kô, u buôn ti đa pi khăm, a jên ka em học sinh mương Pakoh mbia ti kuai, ma khăm điều kiện, jên nong tâm buôn tŏ tu trường. Đây là cái điểm thay đổi quan trọng so với trước đây, mà khi quyết định hôn nhân là thường phụ thuộc hoàn toàn vào gia đình. Ta đar chil tảo hôn, a nhà hôn nhân cận huyết thống, ăn i tông bok. Kơlŭng trường học ăn i tông đai. Kô ih wi nim lăm ăn i bar ka đưng, môi pang học sinh. Ma đa jol i bảo vệ tương lai đa đung vel, kơlŭng kô tek he. Koi kô, a lim ma mương đung vel, lơng trường học, kô đei ta a lư pơtat đê tui tŏ pruă neh. U buôn đê tui đa a vaih tâm tŭ ăn rô tra al, a jên u buôn đung pă tŏ tâm tŏ klưng tŭ. Bi tong kô, i buôn đê tui ta a vaih tâm mương Pakoh mbia ti kuai thành phố Huế, lĕ nâng wi tảo hôn a nhà hôn nhân cận huyết thống. Pruă ni pasal pijong tâm nhận thức, a đa học sinh mương Pakoh mbia ti kuai. Bi tong ni chil ta đar tảo hôn, a nhà hôn nhân cận huyết thống đăng thành phố Huế. Kô ih wi nim lăm pruă, ăn i thực thi pháp luật, ma đa jol môi cuộc cách mạng, bi pơrngih, na ti kuai mương Pakoh. Tâng na học sinh, i buôn đê tui đa pi khăm kiến thức, nong neh, kô ih môi a jum ui, a jên u buôn đê tui đa pi cheh, tâm đa đung vel, tŏ neh pơrno. Ta por phin ni si jưng a vaih tâm mor pŭk rwa mương Pakoh, ăn lư bêng suañ, ti tê, a nhà u buôn parư, jor sar, kơlŭng lâm pơlung thành phố Huế, trực thuộc trung ương a jên ni. Đung vel, a mi ama jơ bơr chăng he. Tŏ ni buôn đê tui đa pơđai tâm tŏ tu pơđa tơrmong, đa bơh a peh. Ntê lim ma đê tui noh pruă, đê lư đê tui, ti jal i buôn đa tă tâm. Pơđa ni buôn đa a vaih tâm rau rơnam dinh dưỡng. Tŏ ni buôn pasal pijong tâm nhận thức. A jên ni buôn đa ta đar, chil tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống. Kô đê kua, a nhăn đong, a ni buôn đong tă, đê lư pơtat đê tui. Tŏ tu mâm ma đê lư kơrpeh, lư rlang i buôn đa hôm. Đa kô jơ tui đu buôn đa hôm, i buôn đa tă tâm pruă, lư pơtat. I buôn đa pi khăm tâm tŏ tu mương Pakoh mbia ti kuai. Ta lĕ ngai, buôn tiến bộ, klân kô. Kô đê noh, lư trưng, lư jơ tui, i buôn đa hôm jơ ni. Đung vel, a mi ama jơ bơr chăng he. Chương trình truyền hình te kang Pakoh he, tŏ neh khân tiet jơ ni. He lơ ơn pơp la nhŏng, ta tu ni nhŏng lai a. Oi pe ni.